ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปซอยหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะพี่น้อง สาธุ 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 วันที่ 17 มกราที่จะถึงนี้เนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลที่ส่งให้ก็ขอให้แตก 3 ตัวตรงบนล่างเด้อพี่น้อง ถ้ามีหยังเพิ่มเติมเดี๋ยวจะส่งให้อีกทีทีหลังเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเดินสายทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีบุญ ซื้อให้ตายมันก็บ่ถืกดอกเลขพี่น้อง สิ่งเดียวที่จะเปิดโชคเปิดลาภให้เฮาได้ก็คือบุญกุศล บุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางมาวัดเขาวังไทรเนาะค่ะ จันทบุรีเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เดินสาย ตามปกติเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อหยัง เพื่อที่จะสะสมแต้มบุญ เพื่อที่จะนำไปแลกเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเด้อค่ะ ทุกๆครั้งที่เดินทางมาเนาะค่ะ วัดเขาวังไทร 3 ตัวตรงเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามคลิปข่อยก็น่าสิคุ้นเคยกับวัดกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดีเนาะค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเด้อค่ะ โดยเฉพาะบารมีปู่พญานาคราชปู่ขาวของเฮาเนาะค่ะ มีแต่แตก 3 ตัวตรงเนาะค่ะ มื้อนั้นก็ได้ 3 ตัวตรงสำหรับขนมน้อยเนาะค่ะ ก็ดีใจกับพี่น้องสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้อง งดให้หวยทางออนไลน์เนาะค่ะ มีแต่ส่วนตัวเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เดินสายทำบุญสร้างบารมี บางงวดก็ให้ บางงวดก็บ่ได้ให้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่วาระโอกาสเนาะค่ะพี่น้อง งวดใดพอให้ได้ก็ให้เนาะค่ะ งวดใดบ่ได้ให้ก็อยู่ซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่มีคำว่าแน่นอนดอก บ่มีไผฮู้ว่าเลขมันสิออกหยัง แต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือการทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของ บุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนี่ล่ะพี่น้อง จะหนุนนำให้ชีวิตเฮาดีขึ้น จากชีวิตที่แย่ๆเนาะค่ะพี่น้อง ยามเฮาเป็นทุกข์หรือว่ายามเฮาแบบ นึกหยังบ่ออก เฮาก็อนุโมทนาสาธุบุญในบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างมาเนาะค่ะพี่น้อง เชื่อว่าดีแน่นอนค่ะ บุญหนุนนำ บุญหนุนดวง บุญหนุนโชค บุญหนุนลาภ ได้แน่นอนพี่น้อง เมื่อถึงเวลาเนาะค่ะพี่น้อง บุญพร้อม บารมีพร้อม จุดเลขหยังมันก็ออก ซื้อเลขตัวใดมันก็เข้า ไผสิเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข่อยเว้ามาก็ ให้พี่น้องใช้แบบวิจารณญาณเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็พิจารณาเอา อันใดมันดีก็นำไปใช้ อันใดมันบ่ดีก็โยนถิ่ม แค่นั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง สถานที่ทุกสถานที่ที่ข่อยได้เดินทางไปเนาะค่ะ ล้วนแล้วแต่มีบุญสัมพันธ์เนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาพี่น้อง ชีวิตมันสั้น ทำบุญสร้างบารมีไว้ มีน้อยเฮาก็ทำน้อยเนาะค่ะ มีมากเฮาจั่งค่อยเฮ็ดมากเนาะค่ะพี่น้อง ตามบุญตามบารมีเฮานั่นล่ะ สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเนาะค่ะ บ่มีคำว่าบังเอิญเด้อค่ะพี่น้อง จงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวเองเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีไผนำพาเฮาไปในที่ที่ดี หรือว่าบ่มีไผนำพาเฮาไปในทิศทางที่ดีได้ นอกจากตัวเฮานำพาตัวเฮาไปเองเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีค่ะ โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง แนวทางที่ให้ไป บ่แม่นว่าเห็นเป็นเลขข่อยละซื้อเอาจนว่ายามบ่ถืกละทักมาด่าข่อย ข่อยสวนคืนเด้อค่ะพี่น้อง ข่อยก็บอกเสมอแล้ว การที่เฮาจะซื้อหวยเนาะค่ะพี่น้อง ให้ซื้อตามกำลังของเฮา อย่าซื้อจนเจ้าของต้องเป็นทุกข์ จนต้องมานั่งกินต้มมาม่า มันก็บ่ใช่เนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ชีวิตข่อยบ่มีหยังค่ะ นอกจากเดินสายทำบุญ บางท่านก็ถามมาว่าเอาเงินอยู่ไสมาเดินสายทำบุญ ก็เงินเฮ็ดคลิปแหน่ ทำงานแหน่ หลักๆก็จะเป็นเงินจากเทวดา องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่พญานาคราชเนาะค่ะ เพิ่นให้มา ก็เลยมีปัจจัยในการทำบุญแทบทุกวันเนาะค่ะ 80 90 เปอร์เซ็นต์ ชีวิตข่อยหาเลาะทำบุญ แล้วก็อยู่วัดเด้อพี่น้อง ข่อยหวังดีกับทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้ทุกคนไปในทิศทางที่ดี ก็คือการทำบุญสร้างบารมี ข่อยบอกหยังบ่ได้ เลขที่ให้ไปมันก็บ่แน่บ่นอน ย้ำอีกรอบเนาะค่ะ อย่าเล่นให้เจ้าของเป็นทุกข์ เอาที่ไหวเนาะค่ะพี่น้อง สะสมแต้มบุญไปเรื่อยๆ เมื่อแต้มบุญสูง แต้มบุญพร้อม มันก็ได้เองเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังให้เนาะค่ะ ท้ายคลิปก็ขอให้โชคดีร่ำรวย มากด้วยโชคลาภ มีเงินใช้หนี้ใช้สินเด้อ